Buenos días, ex wuk'tak, ex wanab'. T'a sb'ab'elal, pues, swak' agradecer t'a Komam Dios, yuj kok'inal syak' winh t'ay yol jun ab'il tik, hermanos. Y tzex wak'an agradecer, yuj wal Dios, yujto tzeyil jun kovideo tik. Manto kak'och jab' ko alabanza yik skak'an yuj Diosal t'a winh Komam, yujto ini jun ab'il 2021. Gracias yuj schamk'olal winh, ex wuk'tak, ex wanab'. Komonok max kak' sat kok'ol t'a swach'k'olal winh, ix yak' t'a kok'inal t'a junjun k'u, especialmente durante jun año 2021 tik, hermanos, ini toxo ol kak' terminar, así que, pues, antes de que manto koyamoch ko alabanzas, swak'an desear jun feliz Navidad de 2022 y un próspero año, hermanos. Así que, pues, t'a jun horail ol kab' ko alabanzas t'a koti'. Día lunesal swak'an grabar, 22 de noviembre, a las 10 de la mañana en punto. Así que, a tik nek'an, konh tzalajok eka, hermanos, t'a yol sk'ab' Komam Dios t'a jun ratoal tik, yujto jun icha tik, swach'k'olal Komam Dios syak' t'ayonh jun ratoal tik, hermanos. Bendiciones, kab'ekan, kab'ekan. Mamin, yuj wal Dios t'ayach Mam, yujto chakan chama bata te kuyo si komun, chakan patan, ani bani de la chima, yuj wal Dios, Mamin. Gracias t'ayach. Ochanh ket'ok, Mamin, para que mai bagin, Mam. Ak' kocha kok'ulan t'a a lolonel, t'a a palabra, Señor. Tzin k'anan pax t'ayach yuj eb' a chonhab', Mamin. Yuj wal Dios, yujto yike tik chego na pitiku, Mam. Y si a la tigna, y Sko k'an niwank'olal t'ayach, Mam, t'a b'aj max kak' och a lolonel, axpeal, axsola, Mamin. A kopensar, a kopensar, pero ochanh ket'ok, Mam. Yuj wal Dios, Mamin, ini ix ek'el jun 2021 tik, Mam. Komonok icha ix aj kok'och t'a jun 2021 tik, ichokta' Mamin tz'aj kok'och pax t'a junxo 2022 tik, Mamin. Tik nek'an, ex wuk'tak, ol kab' pax junokxo ko alabanzas t'a jun ratoal tik, hermanos. Cristo vive, aleluya. Mi alma te alaba, Señor. Tzalajanhek, hermanos. Tzalajanhek, wuk'tak wanab'. Yuj wal Dios t'a kok'inal syak' winh Komam. Y gracias, pues, hermanos, tzeyak' compartir kocanales tik, ex wuk'tak, ex wanab'. To ol kak' seguir komunlaj yet' jun plataforma yik YouTube tik, hermanos. Ata solas ka Jesús ta ichaela. Ayoli bangin altik olki jogelo. Ola kepta kunsan kanala sacha. Olsi kuptang akunsan ipasacha. Ae buchum takwalda ilolone. Ola siksigan ebogela kunuchi. Ae buchum takwalda ilolone. Ola siksigan ebogela kunuchi. Ex wuk'tak, yet' ex wanab', kilek wal kob'a, hermanos. Mokab'a laj ajk'olajin t'a slolonel Komam Dios tik. Tato ay junok winh kuk'tak, junok ix kanab'. Jelan snab'en t'a yik slolonel Komam Dios. Kak'ek yuj Diosal, ko k'anb'ejek t'ay razón. Yuj chi' jun, mokab' onh b'uchumtakok laj t'a eb' yal yuninal Komam Dios. Yujto ayik tzonh b'uchwaj t'ay eb' yal yuninal Komam Dios, jelanxo snab'en, spensar t'ay Komam Dios. Manhoklaj t'ay eb', a t'a winh Komam. Así que, hermanos, kak'ek cuenta ko nab'en junjunok. Aken trompeta olok dai sarcha. Kota ke yedok to abin kakalan sashi. Tato chabil shobotu ta kopisha. Olong batiet bin Jesus ta sacha. Ae buchum ta kual dai dolone. Ola siksigan ebogel da buchuchi. Ae buchum ta kual dai dolone. Tastaxlaj momentoal b'ajtil b'uchumtak in chi sko na yet' wuk'tak wanab' tokwal skak'ek pensar. Pero hermanos, ayik tzin na a in tik, ex wuk'tak ex wanab', cuando ayik wan ko b'uchwaj t'ayik onh Komam Dios, aton t'a b'ajtil petoj kelta t'a slolonel Komam Dios, mato petoj hermanos ko jax t'a reunión, axo tz'aji, max kak'ochlaj yopisio, tzonh b'atxi t'a uk'el anh, mato tzonh b'atxi junelxo t'a junokxo vicio. Entonces, yalelk'ochi wan ko b'uchwaj t'a slolonel Komam Dios, yujto aton ta jun ichato manto kak'ochlaj slolonel Komam Dios t'a stzolalil, y es más, mantalaj ko xiwk'olal t'ay, yuj chi' ichato wan ko b'uchwaj t'a slolonel Dios, mato t'ay t'a Dios junelnhej. Yuj chi' jun, ab'i yal jun ko canto tik. Mero malaj kalan kik jun t'a jun e'etal, ix wan ix toxo ix b'oel yuj winh chi'. Entonces, kak'ek kip ex wuk'tak ex wanab', kak'ek seguir kab'an ko alabanza, hermanos. Konh tzalajekan hermanos, kak'ek och ko chikin, ay ko b'it sb'itej eb' Servidores de Cristo. Aton eb' tik, t'ay comunidad ko Ch'ichjoj, ata ayek' eb' hermanos tik. Magdalena, ane. Toma ole koshda. Muntsi babil kante. Yochema sheyikela. Batil ay bin kajal. Kantat sala kolalta. Mansha ka, mansha si, mansha ila pailta. Abalako bati. Abalako bati. Atkikan elecho. Chiba limpian medio. Titume, autabil, baiban ejep Golgota. Ex wuk'tak ex wanab', kak'ek och yib' t'a ko k'ol. Hermanos, masanil onh, awtab'il onh ko masanil, yujto sgana winh Komam tik to ol onh tzalaj yet' winh t'a jun slajub' tiempoal chi', hermanos. Yel toni, t'a yolyib'anhk'inal tik, ay kusk'olal, ay yaelal. Machekel tastak tz'ek'el t'a ko k'inal, pero ex wuk'tak ex wanab', ko k'anek t'a Komam Dios, yik stechaj kuj juntzanh tik hermanos, yujto kennhej tiempo. Axo pax ol onh el yolyib'anhk'inal, b'at kil pax winh Komam chi'. Yujto ata jun, ichok syal ko b'it wan kab'an eyet'ok, ata b'ajtil ay winh Komam, manhxalaj yaelal, manhxalaj kusk'olal, manhxalaj ilk'olal, axonhej tzalajk'olalil ay ta'. Entonces, kok ayb'ejek'an yik a onh tik, tzalajk'olalokab' kaj junjun k'u, aunque t'as kaj sya'il swach'il, yujto a jun tzalajk'olal tik hermanos, to b'at kil pax t'a stz'ey winh Komam. Kab'ek junokxo ko alabanza an. Achkonun chakul malin, ayachek dasacha. Achkonun chakul malin, son abajo al daya. Te tsalak olalambia, jekixhir bin yune chi dasacha. Te tsalak olalambia, jekixhir bin yune chi dasacha. Sakanda bin yune chiku, sia sbachko lalayo. Sachko bite datsalak ola, yet barko pisha. A in, hermanos, t'a smasanil in pixan, yet' smasanil in k'o'ol. Skak' retransmitir ko alabanzas t'a ko ti', aton ko Estéreo de la Renovación Carismática Católica, hermanos. Konun chahul male, sagale salku. Ita kong ampun tato, mas koyikela. Te tsalak olalambia, jekixhir bin yune chi dasacha. Te tsalak olalambia, jekixhir bin yune chi dasacha. Ak'ek pax suscribir e b'a t'a ko canal tik, hermanos, aton Enrique Santizo, Restaurando Alma para Cristo. Suscríbense y dale like en la campanita para que, hermanos, to ol kak' seguir kak'an transmitir ko alabanzas. Yuj chi' jun, to tzonh tzalaj, hermanos. A ko Estéreo. A ko Estéreo de Alabanzas de la Renovación Carismática. Skak' yuj diosal t'a ko Mam Dios, yujto juntzanh equipos tik, hermanos, sjawi t'a yol ko k'ab' yuj ko Mam Dios, ab'i. Entonces, ex wuk'tak, ex wanab', a través de esta plataforma, de este canales, tanto ichok t'ay ko canal de YouTube tik, tak eyak'an suscribir e b'a, y tzeyak'an tocar en campanita. También ay ko página de Facebook oficial, aton Estéreo de la Renovación Carismática en el Espíritu Santo. Hermanos, a t'a jun plataformas tik, yujto autorizado yuj ko parroquia, mato yuj, este, winh sacerdote, aton winhaj Roberto Mena, sacerdote de la Divina Misericordia. Y a objetivos yik jun plataformas tik ma yik juntzanh plataformas tik, es que to skik'ekb'at schamk'olal ko Mam Dios t'a ko kal, t'a ko nanhal. En mi forma de pensar, no hay distinción de religión, hermano, 100% soy cristiano y quiero vivir como Dios manda. A yik ko Mam Dios tik, hermanos, malaj ajk'olal, malaj chichonk'olal, manh tok yujto católico ach, manh tok yujto carismática ach, manh tok yujto diferentes de otro denominación, anhej wal in canto tik ol wab'i, ax wik tik to chuklaj, ma'ay, malaj sgana winh ko Mam icha chi', hermanos. Pero también depende tas lolonelal tz'och t'a canto, aton chi' jun ol kak'el t'a e kal, e nanhal. Xal manh komonok paxlaj ol kak'el junok canto yik, porque, hermanos, ay juntzanh canto tik icha to b'uchb'un laj yeli, entonces a juntzanh tik ma'ay. No es porque wan wak'an juzgar, sino que a winh ko Mam malaj sgana juntzanh tik, ex wuk'tak, ex wanab'. Así que kab'ek junokxo ko alabanza an, sb'itej heb' ko servidores de la comunidad de San Pablo Ch'ich'joj. Amén y amén. Kab'ek an, kab'ek an. Amén. Hermanos, para que a onh tik ol onh b'eyb'at t'a yib'anh yik ko Mam Dios, mokab' onh b'atek laj k'elan t'a juntzanh tik, a juntzanh sch'elal tik, kak'ek wal och ko k'elan, ko pixan t'a ko Mam Dios, y ko b'ananek t'a winh, hermano. Seguimos adelante, queridos hermanos. Kak'ek och winh ko Mam t'a ko k'o'ol, konh tzalaj, hermanos, t'a smunlajel winh. Yujto al final vamos a ser victoriosos. Yuj wal dios, Mamin. Yujto ma icha tik tz'aj kab'an sniwanil ko k'o'ol, ma stzatzil ko k'o'ol tzak', Mamin, a través de juntzanh b'it tik, ma yuj wal dios. Icha tik an wan yak'an stzatzil ko k'o'ol winh ko Mam t'a, hermanos, t'a juntzanh b'it tik, juntzanh alabanza tik, hermanos. Cómo no, ka ex hermanos, ta ay ex mach ex ay jab'ok e kusk'olal, ma ay jab'ok, ya sea materialmente o ma espiritualmente, hermanos, pero kak'ek och Dios t'a ko k'o'ol. Kab'ek junokxo ko alabanzas chi' icha tik, hermanos. Yuninal Dios ang nibangola, manganta kual kochukal layat. Yuninal Dios ang nibangola, manganta kual kochukal layat. Skalnil ton mi kayu, ay masangol alayo. Skalnil ton mi kayu, ay masangol alayo. Saludos, saludos a todos los fieles oyentes a través de este plataformas de canal. Suscríbete, Enrique Santizo, Restaurando Alma para Cristo. Para ustedes y para el mundo entero. Totsong atang we valedo, ikmashong sat kanta pati. Totsong atang we valedo, ikmashong sat kanta pati. Skalnil ton mi kayu, ay masangol alayo. Skalnil ton mi kayu, ay masangol alayo. Y ni te olvides, compartan nuestros videos. Y te invito a que nos sigues en nuestra página oficial, Estéreo de la Renovación Carismática en el Espíritu Santo. Totsi mitani, totsi tsalaki, Dios kabakali, likuluma. Dios kabakali, shabrai, sbabal shakola, lai pisha. Yubal Cristo, ay shipola lil balda inpisha. Yubal Cristo, kolbil insuelta den mul, yubal Cristo. Ay shipola lil da inpisha. Bueno, icha tic jun b'an co tzalaji, ex vuc'tac ex vanab'. Gracias a co Mam Dios, a través de este medio, ex vuc'tac ex vanab', squic'anb'at tzalajc'olalil, yab'ixal co Mam Dios d'a co cal d'a co nan̈al. Yujval Dios. Yo sé que man̈ toc te fácil laj, hermanos, pero también malaj tas max yal-laj d'ay a vin̈ co Mam. Y tzex van co motivar paxi caic yet' d'a co Mam Dios. Yujbal Cristo. Maixhim kolalil baldain pixha. Yujbal Cristo. Kolbilin suelta dain mut. Yujbal Cristo. Maixhim kolalil dain pixha. Yujbal Cristo. Kolbilin suelta dain mut. San Mateo Ixtatán, icha ton tic jun tz'aj yic'anchaan̈ sb'i co Mam Dios jun chon̈ab' tic. Entonces, a d'a jun chon̈ab' tic, icha ton tic tz'aj stzalaj eb' anima, yac'an alan vach' lolonel d'a Dios. Así que ex vuc'tac ex vanab', icha tic jun, pues, ol aj cac'an lajvoc, este, co programas, hermanos, ay, d'a jun rato al tic yet' junoc co despedida. Yujval Dios. Ya viene Jesús, rodeado de ángel, ya viene Jesús, en las nubes vendrá. Ya viene Jesús, rodeado de ángel, ya viene Jesús, en las nubes vendrá. Todas las naciones vendrán ante él, y en la presencia de nuestro Señor. Todas las naciones vendrán ante él, y en la presencia de nuestro Señor. El Rey de los Reyes, Señor de señores, Doctor de doctores, a él sirvo yo. El Rey de los Reyes, Señor de señores, Doctor de doctores, a él sirvo yo. Mi paz os dejo, mi paz os doy. Yo no las doy como la del mundo da, dice el Señor. Suscríbete en este canal de YouTube y toca la campanita. Síguenos en nuestras redes sociales, en la página de Facebook, Enrique Santizo, Estéreo de la Renovación Carismática en el Espíritu Santo. Estéreo de la Renovación Carismática Católico. Ya viene Jesús rodeado de ángel, ya viene Jesús en las nubes vendrá. Ya viene Jesús rodeado de ángel, ya viene Jesús en las nubes vendrá. Todas las naciones vendrán ante él, en la presencia de nuestro Señor. Todas las naciones vendrán ante él, en la presencia de nuestro Señor. El Rey de los Reyes, Señor de señores, Doctor de doctores, a él sirvo yo. El Rey de los Reyes, Señor de señores, Doctor de doctores, a él sirvo yo. Amén. Gloria a Dios. Alabe a Cristo, hermano. Gracias, gracias. Gracias por escuchar este programa. Este programa aquí donde te llenarás de esperanza, de confianza, de alegría y de gozo en el Señor. Bendiciones y buenos días.